Ti raba köbö kuin bien ñänä kä derekri mun merire jökrä ja gakaka ti ben nete. Aune muntre ti eteba nun mrusaikä, arato nun mikaka ütiäte matare. Bätä ti raba kise mete mun jökrä krä ñan ñobätä aune mun biken nun mrusaire ja gain nete. Aune arato monsotre merire brare käkwe ja ükaninkrö ju ja tötikaka UNACHI ye. Ye abko kädekata FENUCHI, ye käkwe ti mikani ja dänkine ja gakaka matare nete. Ye abko kwe kri krubäte ñeta, Meri Bä Nuäre 2017 ye kore. Ye abätä ja raba ruin kri krubäte tie. Ti abko tä ja tötike licenciatura en Sociología, Facultad de Humanidades. Ye abko tä ju kri jutate kädianta UNACHI Campus Central. Koriwa kowa bobo gali gali biti. Dän bä biani tie abko kare, jondron tita nuene abko fútbol, jeki ñeta ye. Ye abko tä neme bä ngrare tikrä, kä tä neme juto tibätä, ye kwe nuäre ñobätä aune ti chi nuäre jondron ütiäte ye diribare tie. Ye abätä ja nibi ruin kri meri ngäbe tie. Abko kore ye ja mräkätre merire. Ti raba ñere arato mun nun mikaka Meri Bä Nuäre, ye käkwe monsotre mikani nun dänkine abko bäri käkwe sribite kuin. Ne be ngörä tikwe ñere ngäbe se okwäbiti munye.